Mi kú dó hwemɛ se a, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nya wá yi gle bó xɔ súkle sɛ́ dó asi ɔ́ ɖo xwé. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Fɔngbe gan xo, bɔ nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Xóta lɛ́ɛ jí é wɛ mǐ ná bɛ́ sín hwɛ. Sɔ e hɔn wá yi bó nyí vodúngbe, lidosun ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ gbe ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è da mɛ bǐ lě e è ko ɖo tito gbɔn sín sun mɔ̌kpán ɖíe, bɔ mɛ bǐ ná sixú zɛ hwɛ bó yi sɔ́ wěma dó gbá. Patrice Talon é lɔ mɔ̌ ɔ́, é ɖe afɔ énɛ́ ɔ́ sɔ. Ée é ka sɔ́ wěma dó gbá gúdo é ɔ́, mi ná mɔ ahwan wɛ kplé dó e, bɔ xó ɖé xó ɖé tíin ɖo fínɛ́, xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě kanbyɔ́ bo yí gbe tɔn, mǐdɛɛ mǐ ná ɖó xa tɔn nú mi. Énɛ́ ɔ́ gúdo, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé CENA é wɛ nyí kɔnu e è nɔ to sɔ́misɔ́mi ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, gǎn e kpa acɛ ná é, Sacca Lafia. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé lě e sɔ́misɔ́mi nyí gbɔn sín Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, to ɔ́ tɛ́ntin, totaligbé káká sɔ́ yi togúdo é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é ɖó ha tɔn kówún ɖo fínɛ́ ɖó é ɖésú zɛ hwɛ, bó sɔ́ afɔ, bó gbɔn fí ɖé fí ɖé ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn. Mi kpó Patrice Talon kpó, yě tɛ lɛ́ɛ ayǐ kpé lɔ, mǐ kan xó byɔ́ ɛ ɔ́, xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo mǐ sí, xó ɖěvo ɖo mǐ sí lɔ, bɔ mǐ ná gɔ́ ná. Ényí ɖɔ mi ɖo gbejí nú mǐ bó ɖo mǐ kpɔ́n wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ é nyí Fɔngbe gan bó ka nyí lidosun sín azǎn 13gɔ́ gbe, ma tlɔ́n tɛ́nígbe wɛ mǐ ɖe a? Hǔn xó e mǐ ná xwlé mi ɖo fí nǔwiwa mǐtɔn Fɔngbe gan élɔ́ tɔn mɛ bǐ xwíí ná nyí sɔ e wá yi é bó kúnkplá sɔ́misɔ́mi togán ɔ́ tɔn, ɖó Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ zɛ hwɛ, bó yi sɔ́ wěma dó gbá sɔ e hɔn wá yi nɛ́ é, bɔ lě e è ko to gbɔn, CENA to gbɔn, mɛɖé mɛɖé to gbɔn ayǐ ɔ́ jí ɔ́, mɛ bǐ tunwun ɖɔ sɔ vodúngbe énɛ́ ɔ́ sɔ́misɔ́mi sín azǎn wɛ, azǎn ɖě ɖó vo ɖé, ɖó è ɖǒ ná yi sɔ́ togán ɖěvo e ná wá ɖyɔ́ Patrice Talon to mǐtɔn mɛ fí é. Hǔn mi ná tunwun ɖɔ lě e nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e è blǒ ayǐ ɔ́ jí ɔ́, mɛ e ná sixú jínjɔ́n ayǐ bɔ toví lɛ́ɛ wá, yě ná yí jǒnɔ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě hun hɔn yětɔn lɛ́ɛ ganjí káká nú gan 7 zǎnzǎn tɛɛn ɔ́, yě ko hun hɔn, bɔ káká gan 4 mɛ ɔ́, mɛɖé mɛɖé tíin bó ko jɛ hɔn sú jí. Hǔn ɖo wěmaxɔmɛ dokɔ tɔn e nyí Cadjèhoun fínɛ́ é ɔ́, Sacca Lafia é yi fínɛ́ bó sɔ́ wěma dó gbá, tonukún gěgé lě e lɛ́ɛ lɛ́ ná dǐndín gbɔn, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé Christelle Yɛbɛ, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé tají wɛ nyí bɔ è ɖó ná yi sɔ́ wěma dó gbá, ɖó a nyí toví bó ɖo tomɛ jɛ́n ma ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, é nylá ɖésú. Titewungbe ɖě tɛ́ ná lɛ́ nyɔ́ tawun wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé a fɔ́n zǎn dó nǔ towe wú bó yi bló kéwún bó tunwun ɖɔ mɛ jlé énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́, xomɛhunhun ɖé mɛ è nɔ nɔ, é nɔ víví nú mɛ ɖésú, è nɔ mɔ ɖɔ éo, azɔ̌ e nyí ce bɔ un ɖó ná wa é, acɛ e nyí ce ɔ́, un yi ɖe afɔ tɔn, tovífɔ ɖagbe ɖ'é jí. Hǔn é víví nú mì ɖésú ɖɔ sɔ́misɔ́mi ɖo yiyi wɛ dó ganjí ɖ'é jí. Nɔ énɛ́ e mɔ mi ɖe ɔ́, Sandra Hounkpè é nɔ nyí, é nyí gǎn ɖokpó kpa acɛ nú yě mɛ e wá bó ná yí toví lɛ́ɛ sín jǒnɔ, bɔ yě ná yi bló vote ɔ́ ganjí é. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, émí yɛ ɖo nukɔn nú gbɛ̌ta ɖé e ɖo fí bó nyí CENA sín mɛ ɖé sɛ́ dó ayǐ ɔ́ jí, bɔ lě e titomɛ lɛ́ɛ ná ɖé gbɔn é ɔ́, è ko to xá yě, nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, è blǒ nú azǎn ɖokpó ɖokpó we mɔ̌, azǎn 9gɔ́ kpódó 8gɔ́ kpó ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí è blǒ ɖó é ɔ́, lě e è ka ná wá ayǐ ɔ́ jí gbɔn, alǐan lɛ́ɛ lě e è ka ná tó gbɔn, è ka wá nɛ̌ è ná hun wěgbó nú toví tosi lɛ́ɛ gbɔn, toví lɛ́ɛ wá ɔ́, mi mɛ e nyí nukún CENA tɔn, nɛ̌ è ná bló gbɔn jí ɔ́, è ko to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí xá yě ɖ'ayǐ ɖ'é jí. Hǔn è gosín fínɛ́ ɔ́, wěmaxɔmɛ dokɔ tɔn e nyí Akɔgba tó tɔn é ɔ́, mɛɖé mɛɖé ɖo fínɛ́ mɔ̌ sɛ, nyɔ̌ xóxó ɔ́, é nɛ́ mɔ mi ɖe Antoine gǎn é lɔ mɔ̌ yi sɔ́ wěma dó gbá. Mɛɖaxó e nyí ɖɛ̌mɛnu Joël Godonou yi sɔ́ wěma dó gbá. Éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, è ko bló mɛɖé jlájlá sín nǔ ɔ́ nú aklúnɔzángbla we, énɛ́ ɔ́ gúdo din ɔ́, é byɔ́ kpo ɖɔ mɛ jlé azǎn é ɔ́, é cí awǎjijɛzán bó ka nyí xweɖuzán ɖɔhun, bɔ toví ɖó ná tɔ́n bó ná yi sɔ́ togán e ná hɛn to yɛ nú xwe 7 ɖěvo e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n é, bɔ sɔ mǐtɔn ná nyɔ́, ɖɔ lé wěma sɔ́ dó gbá mɛ wɛ è nɔ tunwun ɖe ɖ'é jí. Hǔn mǐ bǐ mǐ ní tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbá lě ɖě mɛ bǐ ɖo blǒbló gbɔn wɛ é. Xomɛhunhun ɖésú wɛ nyí, bɔ nǔ bǐ dó ganjí, nǔ xó dó nǔ ɖěbǔ kún ɖé ó. Sacca Lafia sɔ́ wěma dó gbá ɖo fínɛ́ kpó mɛɖé mɛɖé kpó. Hǔn yɛ énɛ́ lɛ́ɛ dǐndín é ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé lě nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn kpɛkpɛ é nɛ́. Mɛ e nyí tonukún, mi ma mɔ Patrice Talon sín asi, Patrice Talon sín vǐ, Patrice Talon ɖésú, mɛ gěgé wɛ tɔ́n ɖo Kútɔ́nu bó yi sɔ́ wěma dó gbá, bɔ mǐ se énɛ́, mǐ tunwun trɔ mɛ jlé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná gosín Kútɔ́nu, mǐ ná byɔ́ Káláví kanmɛ. Káláví ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ é nyí dó ganjí, tonukún gěgé tíin bó tɔ́n bó yi zɛ hwɛ bó sɔ́ wěma dó gbá, bɔ lě nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn é, ganxixo nukɔntɔn ɔ́ mɛ lɔ ɔ́, yě ko yi ɖe afɔ énɛ́ ɔ́, ɖó toví ɖagbe ɔ́, é fɔ́n tlóló ɔ́, é ka tunwun ɖɔ mɛ jlé sɔ́misɔ́mi sín azǎn wɛ é ɔ́, é ɖó ná yi bó yi sɔ́ wěma dó gbá lě e mɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó bǐ bló, mi ɖo yɛ tɔn mɔ gbɔn é. Mɛɖaxó Corneille Atindehou, ée é sɔ́ wěma dó gbá gúdo è kan xó byɔ́ ɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé xomɛ hun émí ɖésú, titewungbe ɔ́, émí wá bó wá sɔ́ wěma dó gbá, tovífɔ ɖagbe émítɔn, émí ko yi ɖiɖe tɔ́ ɖ'é jí. Émí dó gbe Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖó yě tɔ́n wǔɖiɖi aji ɖɔhun, bó yi sɔ́ wěma dó gbá, mɛɖé kún ɖɔ jlɛ ó, mɛɖé kún xo hun ó, hunnyahunnya ɖě kún ka ɖé ó, alɔ nyi dó mɛ abǐ ali gló nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě kún ɖé ó mɛ. Nǔɖé ná jɔ din, bɔ è ná ɖɔ a, nǔ élɔ́ yi jɔ din ó, có xo mi ná kpɔ́n é ɔ́, émí mɔ ɖɔ lé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó e to kún nɔ ayǐ ɔ́ jí ó. Bertin Koovi é lɔ mɔ̌, é sɔ́ wěma dó gbá, xóɖɔtɔ́ wɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, lě titomɛ e è sixú bló, bɔ wěma sɔ́ dó gbá sín azǎn énɛ́ ɔ́, è to bɔ nǔ bǐ dó ganjí é lɛ́, è to ɖ'é jí, bɔ nǔ bǐ ɖo yɛ ganjí, bɔ mɛɖé kún zín mɛɖé jí ó, bɔ CENA ɖésú ɔ́, é wa azɔ̌ tɔn ganjí lě e é sixú jɛ xá gbɔn é, bɔ nǔ bǐ ɖo yɛ, bɔ fífá tíin, ayijayǐ tíin, bɔ mɛ e nyí ayijayǐxó kan kanxótɔ́ lɛ́ɛ lɔ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é zɔ́n bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, jiɖe yě, bɔ yě sixú zɛ hwɛ, bó yi sɔ́ wěma dó gbá ɖ'é jí. Hǔn azɔ̌ e nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn e ɖo wiwa wɛ, bɔ nǔ tají wɛ é nyí, bɔ è ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo tomɛ ɔ́ ɖ'é jí. Mǐ ná gosín éɖée ɔ́ jí, bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Mi ná tunwun trɔ mɛ jlé Orden Alladatin é lɔ mɔ̌ é zɛ hwɛ, bó yi sɔ́ wěma dó gbá. Éyɛ́ tɛ é dó fɔngbe lɔ, mi gbɔ mǐ ná ɖótó e. Éo, nǔ ɖagbe ɖésú wɛ, bɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo títɔ́n wɛ linsin linsin ɖo awǎjijɛ mɛ, hunnyahunnya ɖé mɛ ǎ, bɔ yě bǐ ɖo títɔ́n wɛ bó ɖo azɔ̌ ɔ́ wa wɛ. Ɖěe to nɔ nɔ gbɔn bó nɔ yi nukɔn ɔ́ nɛ́. Mi ma mɔ, ényí ɖɔ mǐ fɔ́n bó ɖo akotokwín nyi wɛ bó ɖo hunnyahunnya mɛ ɔ́, to ɖěbǔ nɔ yi nukɔn mɔ̌ ǎ. É wɛ mǐ ɖe wú bɔ toví lɛ́ɛ ɖo fínfɔ́n wɛ bó ɖo bǐbló wɛ. É wɛ nyi ɖésú wá bló ce. Zǎnzǎn un fɔ́n, un ko ɖi sa kpɛɖé, ɖó toxóɖɔgbɛ́ ce, mɛ e gúdo mǐ ɖe ɔ́, è nɔ ɖɔ nyikɔ́ tɔn ɖo fí ǎ. Mǐ ɖó ná yi kpɔ́n ɖɔ jí lé mɛ e mǐ ɖe sɛ́ dó bɔ è nǎ yi nya xɛ ɖo nǔ ɔ́ jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe otɛn yětɔn mɛ a jí. Énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ bló fó, bɔ mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ wá bó wá ɖe toví ɖagbe fɔ ɔ́. Un ka nyɛ tɔn wɛ ǎ, toví lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, ɖě bló nǔ ɔ́ gbɔn yě ɖe ɔ́, é sú nukún mǐtɔn mɛ, bɔ è fɔ́n, yě wó fɔ́n zǎn bó wá, mɛ ɖé lɛ́ɛ ka lɛ́ kpo ɖo wǐwá, bɔ mǐ ɖo mimɔ wɛ din, bó wá ɖo toví ɖagbe fɔ ɔ́ zún wɛ. É lɛ́ kpo mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo xwé gbe. È kan xó byɔ́ din ɖo yovógbé mɛ din ɔ́ ɖɔ jí lé mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó lɛ́ ɖo gǔdo bó kún ba ná wá, yě o yi ba gǎn jí. Mi ma mɔ mɛ ɖokpó ɖokpó sín yovó ɖɔ programme. Mɛ ɖě tíin bɔ è yá wǔ fɔ́n zǎnzǎn cóbó yi bló nǔ ɖěvo, mɛ ɖé ka tíin bɔ amǐsa è nǎ gosín hwɛ̌. Ée nɛ́, hǔn mɛ e kpo lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo te kpɔ́n yě. Ɖó nǔ élɔ́ xwe tɛ́nwe tɛ́nwe mɛ mǐ ná nɔ bló din, é sɔ́ ɖo xwe ta 5 mɛ mǐ nɔ bló ɔ́, xwe 7 mɛ é ɖe din. Hǔn nǔ e è nǎ bló bɔ to ɔ́ ná yi nukɔn ɔ́ sín wɛ, mɛ̌ wɛ ná nɔ to ɔ́ nu bɔ to ɔ́ ná nukɔn ɔ́ sín gbě nya wɛ mǐ ɖe. Mɛ ɖokpó ɖokpó ní kpɔ́n ɖo mɛ e ɖo sɔ́ mì sɔ́ mì ɔ́ gbě nya bó ɖo ɖ'é wlɛ́ ɔ́ ní kpɔ́n, bónú mɛ e yědɛɛ mɔ ɖɔ é wɛ è nǎ sɔ́ bɔ to ɔ́ ná dó yi nukɔn ɖo xwe 7 e jǎwe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě ní wá bó wá sɔ́. Ɖó mɔ̌ jɛ́n è nǎ bló, mɔ̌ jɛ́n mǐ ka ná bló có to ɔ́ ná yi nukɔn. Sɔ́ gbɔ̌ yi dó kan kpódó sɔ́ kan yi dó gbɔ̌ kpó, ma mɔ ɖɔ mɛ jí lé nǔ ɖokpó wɛ ǎ, ɖó to mǐtɔn é ɖó ná yi nukɔn, bɔ nǔ gěgé ka húzú ɖo to ɔ́ mɛ lɔ. Patrice Talon ɖo ɖɔ mì ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ jí lé lɔmɔ̌ yi zɛ hwe, bó yi Kútɔ́nu Zongo sín wěmaxɔmɛ ɔ́ fɛ́nɛ, bó yi sɔ́ wěma dó gba. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mɛ ahwan lɛ́ɛ lɛ́ dó e bó zɔ́n dó e wú lɔ, bɔ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě dlɛ́n xóyinú yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ kpó yɛyinú yětɔn kpó, bó kan xó gěgé byɔ́ mɛ ná xó, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé Patrice Talon nɛ́ mɛ. Xó e é ɖɔ é sín sinsɛ́n xwe ná kɔn ɖíe. É ɖɔ tínmɛ ɖɔ lé xwe ɖě ɔ́ mɛ ɖokpó, mǐ ná ɖɔ bɛ́ sín Abɔxwísun mɛ ɔ́, tito mɛ nyí sɔ́ mì sɔ́ mì tɔn é ko jɛ wú kpɛkpɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí. É ka zɔn dó énɛ́ ɔ́ lɔ bɔ nǔ gěgé tíin bó ko ɖyɔ́ ɖo tito mɛ e nyí sɔ́ mì sɔ́ mì ɔ́ tɔn ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ ɖe jí, ɖɔ ényí kpɔ́n sín Alǔunsun mɛ mǐ dó gǔdo wá é, sɔ́ mì sɔ́ mì e nyí tɛ jɛ mɛ tɔn, ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ tɔn kpódó e nyí tokpɔnlagán lɛ́ɛ tɔn kpó, bɔ è blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ lé, é bǐ dó ganjí ɔ́, awǎjijɛ xomɛhunhun mɛ, bɔ émí ɖésú ɔ́, émí kpɔ́n ká mì nɔ lé, éyo, nɔví nɔví yí nɔ, ée Benɛ́ví lɛ́ɛ nɔ yi nǔkíko awǎjijɛ ɖo to mǐtɔn fí ɔ́ lé, é víví nú émí ɖésú, é wɛ zɔ́n bɔ émí ɖo yi ɔ́, émí nɔ nǔ ko wɛ yɛ́yɛ́, ɖó xomɛhunhun énɛ́ mɛ émí ɖe. Émí mɔ nɔ din kpo ɖɔ mɛ jí lé é nyɔ́ ɖésú, titewungbe, xomɛ hun émí ɖésú. Hǔn sɔ́ mì sɔ́ mì nyí togán tɔn, bɔ è ka ɖe kɔn din é ɔ́ lé, émí mɔ ɖɔ mɛ jí lé toxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ yě tɔ́n bó yá yi ɔ́ jí, bɔ awǎjijɛ ɖe, xomɛhun ɖe, ayi j'ayǐ ɖe. Nú mǐ ɖo yi ɛ dó ganjí, é xlɛ́ ɖokpó ɖɔ mɛ jí lé hɛn ná gán jɛ Benɛ́ to ɔ́ wú din ɖɔ mɛ jí lé é ɖíe kún sɔ́ cí Benɛ́ to xóxó ɔ́ ɖɔhun ó. Tan yɔ̌yɔ́ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́, é wɛ Benɛ́ to mǐtɔn ɖo wǐwlán wɛ din. Ɖo tito mɛ nyí toxó élɔ́ sín ali nu é, nǔ gěgé ɖyɔ́, bɔ é dɔn hannyahannya wá ɖo fí ɖě, xó kínkɛ́n wá ɖo alɔ ɖe xwé, bɔ ɖě jɛ gbɔn dě ɔ́, ɖě nɔ jɛ gbɔn dě. Nǔ e jɛ ɖo nǔ húzúhúzú élɔ́ lɛ́ɛ hwenu é ɔ́ lé, é sukpɔ́ lo gé. Égbé din ɔ́ lo, ayi tɛ́ mɛ mǐ ka ɖe? Ya kpɛɖé é wɛ è nɔ ji, bɔ mɛ bǐ ka wá ɖo afɔ ɖagbe ɖe wɛ din. É xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jí lé tito mɛ ɔ́, é ɖyɔ́, bɔ é vɛ́ wǔ nǔgbó, din ɔ́ mɛ bǐ ka yí gbe ná lo ɖo afɔ e ɖe mǐ ɖe ɔ́ lé, nú mǐ ɖo yi ɛ ganjí ɔ́, gbla mɛ mǐ mɔ gbɔn mɔ ɖɔ a éyo, é nylá có é ka nyɔ́ fɛ́ɛ́ ɖe jí, nú nǔ bǐ xwí kún nylá bɔ è nǎ hɔn sɔ́ nyi gbě ó. Patrice Talon tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé gbɛ yɔ̌ ɖěvo wɛ tíin, bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ, mǐ ɖo zǐnzán wɛ. Nǔ ɖěbǔ étɛ́ jijɛ wɛ ɔ́, lě lě ɖó ná nɔ gbɔn káká sɔ́yi énɛ́ ɖe jí. Sɔ́ mì sɔ́ mì élɔ́ bló è ɖe din é ɔ́, vivɔnu tɔn ɖěbǔ e ná nyí gbɔn lé, mǐ ná mɔ ɖɔ jí lé Benɛ́ to mǐtɔn é fán hwɛ̌n kpó ɖokpó, é ɖe afɔ yaɖéyaɖé ɖěvo ɖe jí. Hǔn nǔ e é byɔ́ émí ɖe kpowun é ɖɔ mɛ jí lé, lě e tonukún tɛnmɛ tɛnmɛ mɛ wi gbéjí, agbɛ́ tɔn è nɔ ba gbɔn nɛ̌ toví ná nɔ gbɔn ganjí ɖo to mɛ, nɛ̌ nǔ bǐ xwí ná nyi dó ganjí ɖo to mɛ gbɔn, bɔ akpá lɛ́ɛ bǐ xwíxwí ɔ́ è nǎ d'alɔ wú bó ka ná w'azɔ̌, bó ka ná zɔ́n toví ná vo ɖo to mɛ ɔ́, étɛ́ ka sɔ́ lɛ́ hú mɔ̌ a jí? Hǔn xomɛ hun émí, bɔ ényí ɖɔ émí ɖo gǎn ná jó dó wɛ din ɔ́, émí ɖo jǐjǒ dó wɛ kpódó xomɛhunhun kpó, ɖɔ lé étɛ́ nyí émítɔn kpɛ ɔ́, émí bló ɖo to ɔ́ mɛ hwe tɔn nu ɖe jí, ɖɔ é kpo din ɔ́, émí ná yi gbɔjɛ́, bó ná ɖ'ayihún, bó ná ɖisa, bó ná nɔ ayǐ fɛ́ɛ́ ɖi toví kpaa bǐ xwí ɖɔhun, ɖɔ xwe 10 gúdo din é byɔ́ ɖɔ kó nya, émí ɖésú émí ní jɛ ayǐ kpɛɖé bó vo ɖe jí. Émí hɛn, émí ná kpé gbɛtɔ́, Benɛ́ví ɖo ali jí, bó ɖo ali sa xá, bó ko nǔ xá, émí ná nɔ ayǐ togán xóxó ɖɔhun, émí ná nɔ ayǐ ɖi tonukún ɖokpó ɖɔhun ɖo to ɔ́ mɛ kpaa ɖe jí, hǔn lě e é ná nɔ din kpowun é nɛ́ ɖe jí. Patrice Talon é sín yɛ e ná lɛ́ vɔ́ dín ɖokpó é ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ togán xóxó e ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́ lé, yě ɖo ayǐ lo ɔ́ lé, azɔ̌ tají tají, nǔnywɛ́tɔ́ sín azɔ̌ é ɖe bɔ yě ná nɔ bló ɖe jí, ɖɔ nǔ gěgé kpo ɖo nukɔn bo jǎwe nú togán yaɖéyaɖé ɖěvo e mǐ ná yi sɔ́ din é lé. Mí ɖo nukún kpɔ́n sɛ́, mí ɖɔ lé á, mí lɛ́ mí ó bló jɛ fínɛ́ mɛ jí, amɔ̌ ée kpo ɖo nukɔn é ɔ́, é ná ɖibla lɛ́ vɔ́ nyɔ́ tawun hú gǎn émítɔn. Hǔn émí kpɔ́n Benɛ́ to ɔ́ mɛ é ɔ́, émí mɔ ɖɔ lé nyɔ̌wa ɖe, nǔtuntun ɖe, bɔ jlǒ e wa azɔ̌ ɖagbe bɔ nukɔnyi tíin lɛ́ vɔ́ ɖe. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́ ní wa azɔ̌ étɔn lě e sixú dɔn to yi nukɔn ná é. Sénat, ogbɛ̌ta ɖé tíin bó ma jǎwe a, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sénat. É nyí CENA e nɔ to sɔ́ mì sɔ́ mì é wɛ ǎ mɛ. Élɔ́ din ɔ́, Sénat vo wɛ, bɔ è kan xó byɔ́ Patrice Talon d'é wú. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ sín ogbɛ̌ta ɖé wɛ é nyí, bɔ yě togán xóxó lɛ́ɛ wɛ ná xo yěɖée kplé d'é mɛ ɖe jí. Lě mí lɛ́ mí mɔ gbɔn nɛ́, ɖɔ sɛ́n dǒdó mǐtɔn din ɔ́, é dó zǒgbé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí, é kún sɔ́ cí xóxó ɔ́ ɖɔhun ó. Fínɛ́ ɔ́ lé, è nǎ mɔ Soglo, Nicéphore Dieudonné Soglo ɖ'é mɛ, è nǎ mɔ Boni Yayi ɖ'é mɛ, è nǎ mɔ émí ɖésú Patrice Talon ɖ'é mɛ, è nǎ mɔ Amoussou Bruno ɖ'é mɛ, è nǎ mɔ Houngbédji ɖ'é mɛ, è nǎ mɔ Idji Kolawolé, è nǎ mɔ Mathurin Coffi Nago ɖ'é mɛ, è nǎ mɔ Vlavonou, è nǎ mɔ Robert Dossou, è nǎ mɔ Théodore Holo, è nǎ mɔ nǎwe Pognon, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ lé, gbɛ̌ta e nyí Sénat tɔn mɔ̌ ná ze aga te yaɖéyaɖé ɔ́ bǐ xwí ɔ́ lé, è nǎ mɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖe. Hǔn Patrice Talon, é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖo fɛ́nɛ́, bɔ mǐ se ɖo nu tɔn tɔn mɛ jí lé. Mǐ ná ɖó ogbe tɔn, mi kú nǔ hwe se. Nǔkíko awǎjijɛ mɛ, é ɖɔ xó xá toví lɛ́ɛ ɖe ɖo fɛ́nɛ́ lo, cóbó sɔ́ afɔ tɔn bó ɖidó. Omɛ ce lɛ́ɛ mi. CENA sín nukɔntɔ́ Sacca Lafia é lɔmɔ̌, é ɖi gbǐjí zɔnlin mɛ, é nɔ fí ɖokpó bló gan gbe ɖokpó ɖo sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ sín azǎn gbe ǎ. É sɔ́ wěma dó gbǎ gúdo ɔ́, é yi tɔn mɛ ɔ́, é wá yi kpé Patrice Talon wɛ, é ɖɔ xó ɖé xó ɖé. Alo ɔ́ có è nǎ kan xó ɖé ví é ɔ́, xó e ɖo nu tɔn é, Sacca Lafia é dó zǒgbé jí ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, káká nú gan 8 adaɖé e xixo wɛ zǎnzǎn sɔ yi hɔn wá yi ɖokpó énɛ́ ɔ́ lé, mi ko gbɔn fí e è ɖo wěma sɔ́ dó gbǎ wɛ 12 sín gǔdo nɛ́ ɖe jí. Hǔn mi mɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé, gan 7 dín cɛ́jú 15 énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɔ́, mɛ bǐ ko hun hɔn, bɔ mɛ e ná sixú yí azɔ̌ ɖé azɔ̌ ɖé bó wa azǎn nɛ́ ɔ́ gbé ɔ́ bǐ ko ɖo ayǐjínjɔ́n cóbɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ tíntɔ́n jí. É kpɔ́n te tawun hú gǎn sɔ́mi sɔ́mi e nyí alǔsun ɔ́ mɛ tɔn mǐ bló wá yi din é ɖe jí ɖo Kútɔ́nú sín yɛkan ɔ́ mɛ. Din ɔ́ lé, to ɔ́ tɛ́ntin ɔ́ lé, mí ba do nú gěgé sɛ́ dó, alo fí le nɛ́ mí ka ɖe gbɔn, dɔ̌n lɛ́ɛ ka ɖe gbɔn a jí ɔ́, nukún mitɔn ɖo ayǐ ɔ́ bǐ xwíí jí. Malanville wɛ a, Natitingou wɛ a, Ouèssè káká wá kpɔ ma sɛ dě ɔ́, mí mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ bǐ ɖo yi wɛ ganjí ɖi lě e é ɖe gbɔn fí ɖo Kútɔ́nú ɖɔ jí. É jɛ din ɖɔ mɛ kó, yě ní kpa gbé nú mɛɖée, yě ní kpa gbé nú mɛɖée ɖɔ a, é wa azɔ̌, é wa ká jɛ fínɛ́ din ɔ́ kó nyanya è nɔ wa, mɛ ɖésú nɔ zɔ có nɔ ɖó gbe tɔn mɛ ɖé ɖe jí. Lé fí e jɛ din é lɔ, è ma ná kpa mɛɖée a, mí kpa mǐɖée, mí kpa mǐɖée kó nya ɖe jí. Káká yi togudo ɔ́ lé, yovó tomɛ wɛ a, mɛwigbe jí káká Amɛlíka tomɛ tɔn ɔ́, mí lɛ́ vɔ́ ba nǔ do ɖɔ fí mǐ ɖe din tó ɖo din sɔ́, énɛ́ wɛ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ mɛ, ɖɔ fí mǐ ɖe din tó din ɔ́ lé, gan 4 ayǐtéhɔ̌n tɔn wɛ xixo wɛ ɖo Amɛlíka sín gbe ɔ́ jí. Hǔn yě dɛ kún ko jɛ sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ bló jí bó ko wěma sɔ́ dó gbǎ wɛ ó. Fí ɖě lɛ́ɛ è ká ko yi hun Amɛlíka sín akpáxwé ɔ́, é xo gan 8 din bɔ yě dɛ ko ɖe ɖo fí ɔ́, yě dɛ ɔ́ lé gan 4 ayǐtéhɔ̌n e xo, yě dɔn ayǐ kún ko hɔ́n ó káká bónú è nǎ yi jɛ wěma sɔ́ dó gbǎ jí ó. Hǔn mǐ ná sixú nɔ te kpɔ́n é gan e xo 6 mɔ̌ gúdo, cóbɔ yě dɛ sín sinkɔn ná wá gbɔn nɛ́ bɔ ɖe jí. Hǔn lo fí ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, ɖěe ka hun ɔ́ gan 7 mɛ, káká gan 4 mɛ mɔ̌ mɛ bǐ ná wá jɛ hɔn sú jí, bɔ gbeɖíɖó klénkléwún e nɔ nyí ayǐ ɔ́ jí tɔn, bɔ è nɔ xa ɖo mɛ bǐ nukún mɛ cóbó nɔ sɔ́ gbǎ ɖíɖó CENA, CENA sɔ́ ɖíɖó Cour constitutionnelle, bǐ xwíí ɔ́ lé sɛ́n ɖó gbesisɔ ɔ́ lé, lě e è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tó wɛ ɖe jí, hǔn nǔ bǐ ná yi dó ganjí. Mɛ̌ɖaxó Sacca Lafia é ɖɔ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ mí mɔ Patrice Talon ajiji mɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí, mí kún ɖó nukún tɔn lɔ ó ɖɔ sóxóxó nǔ ɖokpó ɔ́, mí kún mɔ ɛ kpɔ́n ó, hǔn é yi kpé yé ví n'i, bɔ é mɔ ɖɔ mɛ jlé á, émí ɖésú ɔ́ mí ɖo ayǐ ɔ́ jí bó ɖo do ba nú nǔ lɛ́ɛ, nɛ̌ ká yi gbɔn wɛ a jí. Din ɔ́, káká yi togúdo ɔ́, ɖo mɛwigbe jí ɔ́, émí Sacca Lafia ɔ́, nukúnɖéjí gěgé ɖo togúdo, bó nyí to ɖěvo mɛ lɛ́ɛ, bó ɖo yɔ̌yɔ́ é mɛ nɔ sɔ́ dobanú ɖó te, bó nɔ bló to ɖé to ɖé mɛ é, é mɛ nɔ sɔ́ nukún nǔnywɛ́ nukún vɔvɔ, bó nɔ kpɔ́n nǔɖé ɖe ná é. Yě ko ɖo émí ylɔ́ bó ɖo kan tɛ sɛ́ dó émí, bó ɖo nǔ wlán nú émí ɖɔ lé, á, éyo, nya e a to nǔ ɔ́ ganjí kpó gbɛ̌ta towe kpó mɛ, Benɛ́to ɔ́ din ɔ́, éyo alɔ mitɔn ɖi adǎma cí ó nú mi, ɖó sɔ́mi sɔ́mi sín yɛkan mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, mi gbɔn fí ɖé hǔn, é mi wá yi hǔn, é xlɛ́ ɖɔ lé Benɛ́to mǐtɔn kpɔ́ndéwú ɖokpó wɛ é nyí. Hǔn, é byɔ́ din kpowun ɖɔ kó yi mǐ ɖésú ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ma gbɔ kpa gbé nú mǐɖée a jí, kó é jɛ lɔ ɖɔ lé éyo, kó mǐ ɖó nǔ gěgé bó nɔ́ bló bɔ é nɔ́ nyɔ́ sín, nǔ bǐ jɛ́n nɔ́ nylá ǎ. Hǔn, káká bɔ è ɖo gbe kpa nú mǐ wɛ, mǐ ɖésú ɔ́, mǐ ma ná kpa gbé nú mǐɖée a jí ɖe jí. Mɛ̌ɖaxó é ɖɔ mɔ̌, bó ka nyi gbe hwan dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé, élɔ́ lɛ́ɛ e bló wɛ yě mɛxó lɛ́ɛ ɖe din é ɔ́, ní kpɔ́n d'é wú, bó yě jɔjɛja e ɖo susu wɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ, bónú yě su bónú yě wá ɖo tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ ɔ́, yě lɔmɔ̌ è nǎ nɔ tɛ́nkpɔ́n, ma nɔ bló dó ganjí ɖe jí. Hǔn, linlin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé káká jɛ xɔ́mɛ ká mǐ ná ɖɔ taátagbe, tɛ́nígbe, taátagbe din ɔ́ lé, sin gbɔn te jɛ mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná jɛ wǎ jí, lo amí ɖé ka tɔn jɛ ná gbɔ hwenu kpɛɖé má nyí mɔ̌ ǎ. Hǔn, é kpo lɛ́ɛ è nǎ jɛ ɖiɖɔ jí kpɛɖé kpɛɖé jí. Sacca Lafia, é zɛ hwɛ yi ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ mǐ se, bó tɔ́n mǐ nɔ jlé. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, é jí mǐ ná fó dó é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé gbɛ̌ta ɖé tíin mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ Ligue camerounaise, ká mǐ ɖɔ mɛ tɔn mɛ jlé Cameroun sín mɛ lɛ́ɛ nɛ́ a. Hǔn yě dɛ ɔ́, yě bló gbɛ̌ta ɖé bó wá fí bó wá sɔ́ nǔnywɛ́ nukún vɔvɔ dó kpɔ́n ná. Yɛ lɛ́ɛ jɛ dǐndín jí mǐ ná mɔ. Mǐ ná mɔ ɖɔ mɛ jlé mɛ e nyí gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́ to ɖo fínɛ́ nɛ́, mɛ e ɖo xó ɖɔ wɛ fínɛ́ nɔ ylɔ́ ɖɔ De Gonzague Nugumu Amungu, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ɖó é wɛ nyí gǎn nú gbɛ̌ta é ɔ́. Mɛ̌ɖaxó é tínmɛ kpowun ɖɔ yi hǔn káká bó yi Lokossa, bɔ fí e Romuald Wadagni é sɔ́ wěma dó gbǎ ɖe ɔ́ lé, yě sɔ́ nukún yětɔn bó kpɔ́n ná, mɔ̌ jɛ́n é ka lɛ́ gbɔn ayǐ ɔ́ jí, bó gbɔn fí ɖé fí ɖé fí ɖé fɛ́ɛ, bó blá dó gǔdo, bó sɔ́ nukún bó kpɔ́n ná, bó sɔ́ wětín yětɔn bó wlán nǔ gěgé, mɔ ɖɔ kó, éyo, lé lě e to nǔ ɔ́ gbɔn xwé xwé ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí, lě e è nɔ ko bló gbɔn é ɔ́ lé, é jɛ acɔ́ bó nyɔ́, fí bǐ hun hɔn dó gan mɛ, azɔ̌ bǐ dó gan mɛ, toví tosi lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔ́n dó gan mɛ, bɔ gbɛ̌ta ɖé ɖé sɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ sín afɔ ɖó te ɔ́, bǐ sɔgbe d'é wú, gbɛ̌ta e yi fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ bǐ sɔgbe d'é wú, bɔ nǔ bǐ ɖo yiyi wɛ ganjí, bɔ fí bǐ ɖo tóó, mɛ ɖé tɔ́n é nɔ sɔ́ wěma tɔn dó gbǎ xwíí, ma lɛ́ kɔ, tagba ɖé kún ɖe ó, hunnyahunnya ɖé kún ka ɖe, nǔɖé kún ka jɛ ó, lé fí ɔ́ ɖɔ din ɔ́ lé, è nǎ xo alɔ nú Benɛ́to ɔ́, xo alɔ nú CENA, xo alɔ nú titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ. Hǔn é wɛ nyí gǎn nú gbɛ̌ta e ɖɛ tɔn, gbɛ̌ ɔ́ tɔn è nɔ ylɔ́ ɖɔ LICAMDH wɛ, hǔn é ɖɔ xó ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi ɖó lě e mɔ kpo ɖɔ lɛ́ɛ ɖo ayǐ jí gbɔn, xomɛ hun gbɔn é, lě e nǔ bǐ yi dó ganjí é, Benɛ́to mǐtɔn din ɔ́ kpɔ́ndéwú ɖé wɛ nyí ɔ́, yě dɛ ko mɔ bó ná yi ɖó gbe tɔn ɖo togúdo, bɔ è nɔ káká ɔ́, è nǎ nɔ wá wá, bó ná nɔ yí nǔnywɛ́ ɖo mǐ sí ɖɔ togun bó ɖɔ jɔhɔn é ɖo nyinyi wɛ ganjí ɖo to mǐtɔn mɛ ɖe jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, sɔ́mi sɔ́mi sín xó kɛ́ɖɛ́ mǐ ɖɔ bɔ é ka nyí nǔ e ko jɛ sɔ ɖo ayǐ ɔ́ jí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é tɔn, é ná cɛ́ nú mi, mi kúdó te, bo kúdó tó ɖó mɛ, gan mɛ zɔ́n mǐ nɔ wá, ɖó xó kpo ɖo mǐ sí mɛ, sin ka nɔ kpo ɖo dotɔ́ mɛ lo cóbɔ è nɔ mlá tɔkan nɛ́. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ má wa, sɔ yě ná hɔ́n mǐ ná kpé, se a?